Laipulan hüyange subscribers lan numan moilan te hatüopa channel, hüyange hatüopa video kaiye pone yahpu üwangne channel tamnang. Tenyo teman Konyak moilan-e taiye nyüowe üne shinge yahlak jingne she, ENPO demand jam ngao ja hini ihu-e taipu jingne hatüopa video yah peipu ngohnang. Tüokhei laipulan numan-e üwang mepu üküm ne ngoi she laiyange taiye nyüolak jingne she channel tamnang. Üne iye taiwante, aowe pene ikema ütu tinge yilak jingne she hatüo üwangne channel tamnang. Sha üwangne taowe tonghupu-a, ENPO teman-e demand ne mengpu Frontier Naga Territory-a, ENPO teman jingne wongpong üne jinian ne ngohpu jingne demand ne ngoh mengpu ma. Hüke wongpong ne mengnang she teman moilan-e taikema. Shaaji, Konyak kahtalan, ENPO kahtalan, juteih ja, wanpan ja ne mengyange yu-e nyüo aja. Hüke yejipe, ngao mepa ülao ngao ngaiye, juteih mepa yoiyoi taiye ngoh, lingpu toishonpa yoiyoi ling ngoh, hüyange teman taipu juteih me yoiyoi she. Hüyange ENPO wonyu woipalan yome taishap shapu yenang, ENPO public lan yome taishap shapu yenang. Hüke teman demand ne mengkema, hüke teman hokkema, taowe taipu-a ülong yengai oklak she tenang. Hüpoi aope teman juteih ja wanpan ja ne mengyange, hüko hüko oklak she hokkema, nyih japa tao oklak she mongham üyong ja ngohpu üwangne hatüo channel tamnang. Sha teman moilan-e ngepu ENPO situation te laiye taiwante, ENPO mong me ngohpu Minister MLA lan-a, ENPO kahtalan teman-e hatüo kahta-a public lan teman support te leilak. Hatüo kahta-e public lan teman-e ye-i yokpu ngao-a iye ilak. Hatüo kahta-e public lan teman support te leilak she iyange, mongham üyongpu phei liye ngaipulan Minister MLA lan, Eastern Nagaland Legislative Union lan, sha te ngoiye, ENPO wonyu woipalan phei, ENPO kahtalan phei taishap sha yengohpu teman moilan-e hatüo nge oknang. Hangne she kema, mawang 2023 general election, Nagaland general election me-o, ENPO teman-e, teman yupu mantüo, tüo jingne general election-a boycott ne mengha sheyange yongyangki. Hatüo me-o, Amit Shah nehoi Mon district te peiyange, election yahkei, election yah phei me hüko hüko numan yupu-a phalak she Amit Shah-o teman te hatüo promise üyong ja pha tüoyangki. Üne, ENPO candidates lan-e-o, Konyak wankon me yonglak candidates lan-e-o, election yah-e shoyang phei me teman moilan-e hatüo Frontier Naga Territory jingne hokha she iyangki. Hüke ipu jingne ENPO kahtalan-e, o hüma, numan-e ipu-a shunang she iyange election yahyangki. Election yah sho phei me, hipak-a lenkhan lenne tai phei me, teman yupu yetaopu jingne mawang December li me ngohpu Hornbill Festival, hatüo nehoi teman-e boycott ne mengha, teman mong mengpu hao ne hatüo nehoi boycott ne mengha sheyange ENPO kahtalan yongyangki. Hatüo me-o, ENPO wankon me ngohpu Minister MLA lan-e, hatüowa teman moilan jingne cultural program aja, tüokhei hatüo me-o teman participate ne mengha aja she ipu jingne, ENPO moilan-e o sheyange hatüo me-o participate ne mengyangki. Sha, Lok Sabha election peinang. Sha te ngoiye, teman yupu-a mantüo, tüo jingne ENPO kahtalan-e, Konyak kahtalan-e, teman yupu-a hüko hüko phalak wongpong, hatüopa Lok Sabha election tao me government, central government-e ngao japa min ikene, teman-e election-a boycott ne mengha sheyange, sha te ngoiye, 8 March nyih me wangyange total bandh hüke yah peiyangki. Üne hatüopa tang me, teman phei ENPO mong me ngohpu Minister MLA lan-e ngaopu ngao teman moilan-e media me jai ngohnang pei. Iman-e ngaopu-a ENPO lan-o tesin-e mama tamme. Yeyu kema mei shiphang. Teman jamshe aste aste toi ling haja. Hüyange hatüo election-a constituency ja jingne yeje, state ja jingne yeje, whole entire India jingne ngohnang. Tüokhei hatüo election-a yahkema mei ha shepu she ipu ngaolan teman moilan-e media me ngenang. Sha tao ihupu-a ngai phei ipha ne. Hüke Eastern Nagaland Legislative Union lan 20 members ngohnang, ENPO kahtok me. Iman jamshe shotyange taishengpu ne ngohnang. Hüke iha yo, hüke iha yo she. Hüyangpoi üwangne hatüo ngaolan ju me ngai wangpu-a Konyak kahtalan teman ngohnangpu. Hami tao ipu, mawangpu 2023 general election me-o participate ne mengha she ipu-a Konyak teman-e iye wangyangki. Taowa yepen kema, taowa yepao kema. Üne, Hornbill Festival te participate ne meng ha she-o Konyak teman minister MLA lan-e iye wangyangki. Shao, hatüopa Lok Sabha election-a participate ne menglak wongpong she Konyak teman-e ngaowa wangnang. Konyak-a jatnyu, Konyak-a land of Ang sheyange ülao mi jat mi li-e teman ne mong hamnang. Hüyangpoi teman hüke hangne ngao hampu. Teman jat heli-a ngao lai ipu jat ne, teman jat heli-a ngao ting ipu jat ne, hangne hüke menge tampu. Chingmei lamlinge hüke ta ngao kei. Numan hüke jamshe taisheng yapoi, teman Konyak üwangne ngao wangnang. Hatüo te mi-e hangke tailak. Tüokhei Konyak woinyu woipalan, ENPO woinyu woipalan, public lan teman-e hango decision yephalak ja yo. Ümeng ja, ümei ja numan-e hei decision phalak. Shao, hatüo Frontier Naga Territory jeng no. Hüke ngohwante numan jutai ja, wanpan ja ne, mengyange toishao yeling kema. Mi-e nyilak, mi-e teman te yao lilak. Tüokhei Konyak woinyu woipalan, Konyak minister MLA lan, chingmei lamlinge hami tao ipu ke, numan li ngaipu-a public lan teman seppu pong te yulak. Public lan teman yengao okpu hatüo ngao-a numan-e ngaolak. Public lan teman shangpu te leilak she taiyange li ngaipulan ngohnang. Tüokhei numan-e nyih japa, Nagaland government to, ai tao li ngai tampu, üte elect ne meng tampu, public nyuhalan-a sappe ngohnang keo. Shapa, tao iman ngao jailak she itüo ja. Hüke ikema nang to hango ümengpa yephalak ma. Mi minister MLA lan-a hüke tainangpu. Hüyangpoi teman minister MLA lan-a hangke public sappe ngaoying yejai, public ipu ngao te yejai, hüyange public-e ikei shipu ngao ye, hüke hangne chingnyoilak. Tüokhei Konyak woinyu woipalan, minister MLA lan, jutai ja, wanpan ja, mi-a teman-e yonge expect ne mengyangpu. Toishao üyong ja linglak she teman-e expect ne mengyangpu, menge ngohnangpu. Hüke ngohwante teman-e pen yah ma, pao yah ma. Teman moilan-e lingpu toishao me kantinge toishao ling keo she ipu, hatüo request ne mengpu hatüo jai tamnang. Mi-a teman moilan-e WhatsApp me jaipu, payong jai, teman Konyak nyupalante, woinyu woipalante ipu, WhatsApp me teman-e jai ngohnang pei. Meiya mewange Tuensang district lan-e pa dukan epyange public lante hayinglak number no-e phayange hüke ngohpu. Hüyangpoi teman Mon district-a meiya 7 hei-a 8 hatüo pangpa me hei temante hatüo information tenyih pen yahlak-o hüke teman taoyangki. Hüke hangne ngohpu, teman-a mi phang me sha hangne chingnyoipu, mi-e ipu ngao sha te hangne jai ngohpu she, meiya payok jai ipu hatüo ngao-a shunang she tao tainang. Konyak teman moilan-e mi nok te teman huyam hayamlan ra ne ta shon ha she yange ngaokham lingnang. Hüyangpoi hatüowa sha adunge yetian okpe ngohnang. Sha taowe tei leiwante taowe teipu shuya numan-e tei nyüohu, ra she kema, manual work, jokam me, kitchen me, hatüo toi shaha lingpu te ra she ipu-a yejepu ma. Boss jai, hüke lingkei, hatüo ke ngaotüoh, hatüo ke nyantüoh she ngaokeng phapu, hatüo phang me ngohpu moilan-e ra ne mengpu me. Department ne laiwante, department ayi ayonglan-e hanghipa i hatüo linge peinang. Hatüowa teman moilan servant, ra she servant te minnang. Hüke mo political field me-o, minister pai, chief minister pai, hatüo ikei, hatüo ke ngao kei, hatüo ke lingtüoh she ipu shaha lingpu-a hatüowa ra ne yeji-a, teman moilan-e ra yaphan me ngohnangpu. Mi nok me hatüo ke kansa ne meimei ngohpu sha yeji, teman moilan, government office me ngohpulan-o, esi kema political field me ngohpulan, ayi ayonglan-o, teman moilan-e ra yaphan me ngohnang sha tang ngoiya. Tüo jingne nyih japa, hami tao ipu ke, tao li ngai tampu public nyuhalan ngao jalak nyih japa, hüke-o yong lei ja. Hüke-a yongpu te, awo-o nangte nange Jesu ja she yelak ma. Tüokhei, ünyei ne Konyak punyuwepalan, juteih ja, wanpan ja, üne teman ngaopu ngao me, teman taipu juteih me kantinge ngao kei-o, ling kei-o she, tenyih-o hatüopa video kaiye, ünyei ne Konyak punyuwepalan, mi-e teman te yonge expect ne mengwante teman-e ngaopu ngao me, teman-e lingpu toishao me, yepao yepenlak jingne she, teman moilan-e jai ja jingne yoppu me tei jam tei phang ngoh, jai ja te juteih ümei phayange, hüke toishao linge, ta ngao-e tailak jingne she, tenyihpu video kaiye teman moilan te yop hei topu, üne request ne mengpu, hatüopa video kaiye pongtam ngohnang. Laipulan moilan te minyong phanang.